Inget kam, kuga kam ncidahken kinitekenndu arah perbahanenndu, kuga kam latih erdahin erkiteken keleng atendu, janah kuga tetapna ukurndu man Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, arah si enda idah kami lebe piga-piga poin nuduhken ise kin kalak Tesalonika, perpulungen Tesalonika. Si pertama, perpulungen Tesalonika adalah perpulungen si memiliki iman yang terlihat dari perbuatan. Oke, jadi bentuk njayo si man usihen i bas ia e, kiniteken e la tercincak. Jadi bicara kaitken ku bas GBKP, labo gak menjadi tanggerana GBKP enggo 77 tahun njayo. Tapi istilah kasarna, sentabi, adina biasa kalak njayo, enggo lanai bo nari tergantung kepada orang tua. Memang bage kalak njayo, ya. Adi kin beras ndai enggo tertukurna berasna, tertukurna ikan. Bangga ia mataken ia enggo njayo, tapi jaruk medenga usur berasna ndena, itu belum jadi usihen bage. Jadi, Paulus ngidah perpulungen Tesalonika ini beriman. Adi tapi enti si denga ia rasa dikatakan ndai karo penduduk si meriah, tapi enggo teridah arah perbahanen. Jadi, iakap kami lebe si pertama, si banci iusih. Si peduaken, kuga kam latih erdahin erkiteken keleng atendu. Jadi, si man usihen kalak Tesalonika si mungkin banci si tarik genduari, ada proses memang kita harus latih. Jadi, kalak si enggo njayo, dia tidak mungkin terima siap. Adi kataken enggo njayo, mandiri ka bahasa Indonesia, memang, adina diam-diam saja nge ia je, e maka enggo banci turah, enggo pe njayo mandangi usur kita, sebab kai ia? Enggo 77 tahun dage GBKP enda, kai dage banna? Enggo kap 70 tahun GBKP enda njayo, kai dage si jadi? Enggo ndenga perpulungen e si bage. E maka turah enggo tidak menghargai pemimpin, nina pendeta, tidak menghargai pelatih, dan sebagainya, dan sebagainya. Tapi kalak si njayo, si memang erpalasken kiniteken, ada perjuangannya. Adi lit je si rontang, gelarna pe enggo njayo, enggo jangka, memang kira-kira. GBKP, warga GBKP si kecapna ia enggo njayo, dia adalah pemilik yang diberikan Tuhan untuk, kai gelarna, pekena-kena GBKP enda, lanai tergantung man kalak darat. Adi kurang pe si bas kita, kai dage kuga. Adi rontang runggun kue kuga dage kuga. Itu ciri-ciri kalak si njayo menurut. Latih kin ia berjuang. Latih erdahin erkiteken keleng ate. Engkai maka keleng atena? Karena dia sudah memiliki. Kalak njayo rumahna adi nangkin dewa pe ia, rumahna maka e. Keleng atena bekas pencarina sebab itu hasil usahana. Jadi warga GBKP si enggo njayo, leban keleng atena, oh, GBKP enda kami kap je. Jadi la arapkenna kalak si deban bersikap sa, kai yang harus dilakukan. Setiap ngawan perpulungen, lanai, adina aku ngenca, lanai meletakken, kai gelarna, si pekena gereja enda, ku pendeta ngenca, ku pertua diaken ngenca, ku pengurus ngenca. Tapi apa yang harus kulakukan sebagai ngawan? Itu kalau saya. Adi la reh pengurus e, ia man urusen pe misal. Lanai istilah, kak, pengurus ndai, sia-sia marenda pilih. Padahal marenda pilih pe pengurus ndai, berarti yang lagi dipilih dulu, bagi kira-kira. Apa yang bisa kulakukan? Udah, ya, punya tempat. Oke, ya, iakap kami si banci si kerajaan. Si peteluken, janah kuga tetapna ukurndu erpengarapen man Tuhanta Jesus Kristus. Berarti, labo ngatakenca perpulungen Tesalonika adalah perpulungen yang baik-baik saja. Perpulungen si nggodahna Berita Si Meriah e lanai lit persoalenna. Adina bas keterangan kerna kitab Tesalonika, mereka mengalami ancaman. Dari kalak Jahudi mulai susupina ajaran-ajaran si la payo. Tapi dia tetap berharap kepada Tuhan. Bas proses njayo e labo sedap-sedap saja, bage kira-kira. Melala je si la mehuli, melala je si la sikap, tapi ada pengharapan kita. Labo banci si kataken, "Ya, boka ermuda indah gereja te indah." Tapi bicara tentang latih sikap, kita punya pengharapan karena gereja adalah milik Tuhan. Enda iakap kami, ada dari segi keterangan Paulus. E maka kai si teridah? Paulus selaku perberita si meriah, ingetna notokenca kalak enda, ras topik pertotonna adi nai kami i jenda, pertotonna taken bujur. Ingetna Tuhan, kalak Tesalonika ndai bage indah kal marenda kerna kami. Alo-alona kami nai mehuli banna. Bagenda, bagenda. Jadi semua yang baik yang didoakan. Si jadi pertanyaan lagi, kune lit kalak notoken kita, serayan Tuhan yang notoken kita. Kai me topik pertotonna kerna kita? Kekeri Tuhan, Kam lah hartata, kerna ia, ia jadi notoken perpulungen e, bagi sakit hati. Jangan-jangan perberita si meriah e erkiteken kita, bagi. Kita selaku pertua diaken, kai topik pertotonta kerna perpulungen, tak lagi lah Tuhan Kam erbalas nandangi bapa si anu, sakit Tuhan kusukui. Aduh, bagi berarti perpulungen e langa dewasa. Tapi ketika yang menjadi topik doa kita adalah, ih, mungkin perpulungen e Tuhan, tambah di ia Tuhan. Tapi iakap kami luar biasa, benih-benih berita si meriah ndai, si banci turah. Adi topik-topik pertoton, tapi topik-topik si mehuli, kerna kai si lakuken temanta, pengarapenta man Dibata, ipasu-pasu Dibata perpulungen e. Jadi, teridah me si tuhuna, arah uga caranta notoken perpulungen e, pe bentuk-bentuk kedewasaan perpulungen e. Adi kitik kal ngelala ukurta kak deban perpulungen e, me notoken ia kin pe bagi si mesera sitik si agak baik, ya. Jadi, memang dasarnya harus bagaimana dia mengimani siapa Tuhan. Dan terdahulu dikatakan Paulus bagenda, ayat 6 ya, "Enggo iusihndu kami, bage pe iusihndu Tuhan. Janah aminna pe melala kiniseran inanami, ialokenndu berita si meriah e alu keriahen si reh i bas Kesah Si Badia nari." Jadi salah sada bukti perpulungen e dewasa, tupung ia ngaloken berita si meriah e, meriah ukurna, aminna pe melala kiniseranna. Meriah ukurna, sebab dia belajar dari Tuhan Yesus, dia belajar dari Paulus di perpulungen Tesalonika. Tidak menakai perjuangan Paulus e. Jadi kalak si enggo njayo, kalak si enggo erlajar, bage kira-kira. Si enggo erlajar. Adi kaitken ku bas kitab Heber ndai, nasa genduari langa kam dewasa. Katakenna, langa tehndu apai si bujur, apai si la, ibana, ipake kata. Apai si bujur, apai si jahat.